G'uiˬsha leh vuiˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e taw dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le? Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve, ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui caˇ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve teꞈ ve co ha chi ve a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le na yuˬ leh, co ha awˬ pon awˬ g'a awˬ shaˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aꞈ ca ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve, yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve, goˇ choˆ goˇ hkehˆ hpehꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีครับ, teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le? G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh te ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ awˬ yanˇ naˍ riˍ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ shaˍ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve awˬ pon awˬ yanˇ g'a ve bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e cawˬ, ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e cawˬ, g'aˆ-e g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hkuiˉ peuˬ k'awˇ jaw leh meuˇ hk'a gaˬ daꞈ ve kehˬ ve a hpu G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hpon hk'a biˇ tawˆ la ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ, a menˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ nawꞈ la maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo cawˬ ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ bon hk'a biˇ G'uiˬsha geh lo la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ sho k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui vuiˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, dawˇ tuꞈ gaˇ tuꞈ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve, goˇ choˆ goˇ hkehˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ kuiˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ kuiˬ, yehˬ k'a awˬ lawn pa haˉ cawˬ a laˇ ve, yehˬ k'a htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ ve maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ Awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ haˍ kuiˬ cawˬ a laˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ buiˆ nawˬ laˇ chehˇ ve. A ma le, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ vuiˇ k'ai chehˇ-oˬ meh. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ leh vuiˇ daꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ htaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ ve htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui sho k'ai taˍ ve dawˇ haˍ tuˬ, ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ, G'uiˬsha geh lo la ve dawˇ sha gawˬ leh ve chehˇ sha cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve, dawˇ sha tuˬ awˬ ceuˬ mehˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn pa haˉ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve awˬ lawn chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve, naˆ tsuhˇ ca gu ve hpu hk'aˬ ma peuˬ kaꞈ maˇ na-e ve, teˇ hpaˍ hpaˍ ve lawn k'o naˆ tsuhˇ gu tuˬ ve hpu ceh kaꞈ maˇ cawˬ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ leh ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ le. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ ve G'uiˬsha chi-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ pa haˉ dawˇ haˍ tuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn ehˉ chiˉ htaˇ taˍ leh, chu htaˇ hk'a gaˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ law chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi-oˬ, hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le. G'uiˬsha te tcuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te ve, G'uiˬsha maˇ te tcuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve, G'uiˬsha jaw k'ai tcuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ jaw k'ai, G'uiˬsha maˇ jaw k'ai tcuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi-oˬ G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ k'ai chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ ca k'oˆ ve yoˬ law k'o, tzuhˬ dawˬ ve, suˆ dawˬ ve, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ g'awꞈ caˇ ve, kaoˇ suˆ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, shu htaꞈ k'oˆ ve, deˇ ve, hk'aiˉ ve, shu htaꞈ hkanˍ ve, shu ve awˬ lawn hk'aiˉ ve teˇ g'uiˬ le, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo le chaˆ keu tawˇ keu taˍ ve, hpehˇ tsuhꞈ taˍ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˆ la tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ ve a loˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui chehˇ a ve yoˬ law k'o, le, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve le, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh le, ngaˬ hui chehˇ a ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi-oˬ G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Aˍdanˍ chi-oˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te tcuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh, G'uiˬsha maˇ te tcuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leh Aˍdanˍ chi-oˬ mvuhˇ hpeuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ te leh teˇ geh Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo juˇ toˇ leh naꞈ uˉ te daꞈ leh tawˇ yaw daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ htaꞈ yawˇ maˇ caˇ. G'uiˬsha caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ htaꞈ yawˇ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ geh lo chehˇ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha taˇ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te-a laˇ ve, G'uiˬsha te k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha taˇ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te-a laˇ ve teˇ nyi htaˇ taˍ leh, G'uiˬsha chaw yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ mehˉ k'ai peuˬ ve yoˬ. Mehˉ k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ le le G'uiˬsha Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍdanˍ htaꞈ shiˍ k'ai leh juˇ toˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve, Aˍdanˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve teˇ nyi taˍ leh, G'uiˬsha chaw Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ htaˇ, Aˍdanˍ-oˬ, Aˍdanˍ-oˬ, nawˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo chehˇ-a le tehꞈ G'uiˬsha chaw kuˬ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw G'uiˬsha Aˍdanˍ htaꞈ kuˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve teˇ nyi taˍ leh, yawˇ chaw G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo mehˉ k'ai peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi maˇ mawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo mehˉ k'ai ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi-oˬ, ngaˬ hui le G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui mehˉ k'ai ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve teˇ nyi taˍ leh, ngaˬ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo dawˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ htaꞈ neˇ haiˬ te luˬ guiˇ tcuh laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve kanˉ hk'aˇ, ngaˬ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ cehˇ hui duˬ hui kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ ma pa taw dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ loꞈ la piˇ lawˬ ve le. G'uiˬsha a shaꞈ maˇ teꞈ leh laˇ, G'uiˬsha aˬ ma te maˇ nyi laˇ ve le. Na nyi tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ la ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, aˬ ma pa taw G'uiˬsha mehˆ yawˇ hui htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve le. Aˬ ma pa taw yawˇ hui htaꞈ neˇ haiˬ te shoꞈ shaꞈ tcuh laˇ ve le. Yawˇ hui zuhꞈ maˆ maˆ ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ aꞈ tiˉ mawˬ ve, neˇ yawˇ hui htaꞈ tiˉ g'aꞈ kaˇ laˇ ve, g'aꞈ shoꞈ shaꞈ laˇ ve kawˆ jaˇ ca chehˇ kaꞈ maˇ g'a le. Yawˇ hui dawˇ-a ve hk'e maˇ te piˇ k'o, ngaˬ htaꞈ tiˇ pehˍ k'oˆ laˇ ve, aˬ ma pa taw G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˇ ga laˇ ve le. Ngaˬ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha aˬ ma pa taw chiˇ baˬ laˇ ve, aˬ ma pa taw ngaˬ bon lawˬ ve, G'uiˬsha maˇ na yuˬ laˇ ve le. Yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ paw laˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chi, yawˇ aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma te le. Na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ ceuˬ ceuˬ yawˇ te tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ ma k'oˆ leh, Yoˬ, saˍ laꞈ, ngaˬ yehˬ g'uˇ suhˍ yaꞈ k'aw ceh lo cawˬ ve shaˉ la ehˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ mawˇ g'a vuiˬ caˍ piˇ ve yoˬ. Eˍsawˇ le le mawˇ g'a caˍ piˇ ve, iˉ kaˆ g'a taw piˇ ve, oˇ hk'e maˇ te k'o ngaˬ chehꞈ a k'oˆ laˇ ve, chi pa taw ngaˬ oˇ hk'e g'a te ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Yawˇ te chehˇ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ vuiˇ daꞈ chehˇ ve yawˇ chaw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ neˇ haiˬ ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve le. Shaˉ hoꞈ htaꞈ g'a vuiˬ caˍ ve, g'a vuiˬ taˇ ve, iˉ kaˆ teˇ g'uiˬ g'a taw piˇ ve teˇ g'uiˬ yawˇ te chehˇ ve. Yawˇ kawˆ ve pa taw yawˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa G'uiˬsha chaw awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te tuˬ, ngaˬ hui yaˇ G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ a loˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te ve yoˬ. Yawˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ g'a tuˬ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve chaw daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ-oˬ k'oˆ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve aꞈ kehˉ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ k'oˆ leh bon lawˬ ve chaw hk'a dehꞈ maˇ cawˇ law. Bon lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo chehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve law. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hawˉ lo chehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve law. Ngaˬ hui k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ, cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ neˇ haiˬ maˇ g'a te luˬ tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ maˇ g'a shoꞈ shaꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ neˇ haiˬ maˇ g'a kawˇ luˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo chehˇ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ ma awˬ lawn htaꞈ tehꞈ maˍ laˇ le. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ cawˬ ce, yawˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw daꞈ jaˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hk'ehˇ feu feu nyi maˇ mawˬ puiˉ ve to nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ k'o, a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Yawˬ teˇ ceuˬ chaw awˬ kaꞈ to nuˇ to shaˆ htaꞈ maˇ shuˍ, yawˇ chaw yawˇ ve hkui piˍ aˬ laˬ hk'e te meˆ nyi meˆ ceh nyi mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'oˆ vuiˇ a laˇ k'o yawˇ nyi maˇ mawˬ. Yawˬ teˇ ceuˬ chaw yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ k'o, a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve to nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw, yawˬ teˇ hpaˍ chaw yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ve uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ leh, yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ceh ceh, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ chaw yawˇ htaꞈ cheꞈ caˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, tawˇ yaw haˍ leh, yawˬ ve yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpaw tawˆ e leh awˬ baˬ lo k'ai ve law k'o, heh hpui teˇ g'uiˬ laˇ caˬ suhˉ teˇ g'uiˬ cheꞈ caˇ ve. K'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ ma pa taw G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˇ ga laˇ le, maˇ ga laˇ le tehꞈ k'oˆ leh, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi, hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpaw tawˆ e ve yawˬ teˇ hkeh hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ neˇ haiˬ te luˬ te sheˆ laˇ ve, ciˍ yanˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ neˇ haiˬ ciˍ yanˍ geuˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le shiˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 51, ka naˉ ehˉ 10 taˍ leh 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ jawˇmawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Create in me a clean heart, O Lord, and renew right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ htaꞈ taˇ vuiˇ k'ai tcuh laˇ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ puiˉ tuˬ yawˇ G'uiˬsha geh lo lawˬ ve yoˬ. And take not thy Holy Spirit from me. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ awˬ hk'aw lo taˇ tawˆ k'ai laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ awˬ hk'aw lo taˇ tawˆ k'ai tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Daˍviˆ jawˇmawˇ chaw bon lawˬ. Daˍviˆ jawˇmawˇ yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo kawˆ jaˇ ve teˇ maˬ chaw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ g'aꞈ baˬ piˇ ve htaꞈ yawˇ kawˆ jaˇ. Naˍ baꞈ 1, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ maˇ g'a chehˇ ve htaꞈ yawˇ kawˆ jaˇ. Naˍ baꞈ 2 teˇ maˬ yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ yawˇ kawˆ jaˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ maˇ chehˇ a laˇ k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ uˉ peunˍ a laˇ k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ k'ai tuˬ le. Yawˇ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, chaw chi ma ve htaꞈ yawˇ g'a uˉ peunˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ yawˇ loˍ jaˇ ve. G'uiˬsha geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ maˇ yehˇ k'o, yawˇ ve mvuhˇmiˬ chaw shu ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ceh loꞈ e tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve canˇ paˍ peh jaˇ ve pa taw, chi htaꞈ pa taw, yawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ le, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ law jaˇ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve. A ma pa taw, yawˇ bon chi hk'e te lawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve maꞈ poˍ, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le, Uˇliˇyaꞈ meh ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ meh ve, yawˇ maꞈ yaˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ yawˇ haˉ chaw te ve pa taw, yawˇ maꞈ yaˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ yawˇ haˉ chaw te ve pa taw, yawˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ pa taw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ vuiˇ daꞈ ve htaꞈ yawˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ vuiˇ k'ai ve yawˇ kawˆ jaˇ. Chi pa taw yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ taˇ vuiˇ k'ai laˇ. Ngaˬ hui venˇbaˆ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo paw tawˆ e ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te luˬ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, neˇ haiˬ ngaˬ htaꞈ te luˬ maˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ lehˬ yawˬ hkawˇ awˬ baˬ lo chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve chi ve hk'aw lo yawˬ hkawˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chehˇ kuiˬ yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'euˆ k'awꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ yonˍ ve, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chaw g'aꞈ ca ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw g'aꞈ hpfuhˆ ve yoˬ, g'aꞈ ca ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yawˬ htaꞈ G'uiˬsha chaw g'aꞈ ca ve yoˬ, g'aꞈ hpfuhˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ maˇ g'aꞈ hpfuhˆ, maˇ g'aꞈ ca. Yawˇ hk'aˇ nawˬ dawˇ shiˍ leh dawˇ mawˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, yawˇ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha chaw lawˬ a ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yawˬ htaꞈ G'uiˬsha g'aꞈ ca ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ g'aꞈ ca. Eˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, a ma k'oˆ gaˇ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ leh maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw mehˉ k'ai ve yawˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai ve teˇ hpaˍ chaw, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ htaꞈ G'uiˬsha chaw maˇ g'aꞈ ca. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ k'awꞈ la tuˬ naˉ tehꞈ k'oˆ leh, yehˬ miˉ hpeꞈ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ law nyi chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo Yawˇ chaw kao shuˍ ve yoˬ. Kao shuˍ jaˇ ve pa taw, g'uˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ hpeuꞈ k'o kuˬ hawˬ toˇ ve, teꞈ tcuhˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ca k'oˆ law k'o, ngaˬ hui tzuhˬ dawˬ buˆ ve, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ dawˬ buˆ toˇ ve, kao toˇ ve, kao luˬ toˇ ve, kao shuˍ leh kao luˬ toˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ leh awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ la leh awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ, teˇ nyi gaˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'a kaˇ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ la hk'awꞈ nawˉ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo jiˆ k'awꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo jiˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, laꞈ sheh chaw paˉ teh ve chaw paˉ hpu a laˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ hk'aw lo liꞈ hpu g'awˇ a laˇ leh bon maˍ a laˇ ve, bon lawˬ a laˇ ve, yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo hpaw tawˆ la ve liꞈ hkawˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ g'uiˬ tiˉ hpehꞈ la ve, awˬ leh meuˇ awˬ miˇ ma kaꞈ k'awꞈ g'a leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hk'a cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ kaꞈ hk'a k'awꞈ te leh, chaw daꞈ awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, yawˇ htaꞈ pa taw yawˇ ve awˬ e, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la ve. Chaw chi teˇ g'aˇ peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, kao shuˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ, tzuhˬ dawˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ g'awꞈ caˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ, teꞈ tcuhˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo jiˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve baˆ dawˇ hpfuhˆ leh Awˬ pa geh lo hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon cawˬ jaˇ ve chaw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la jaˇ ve chaw hpehꞈ la ve. Yawˇ ve awˬ to chi awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ, awˬ hpfuhˇ cawˬ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ haiˬ chaw awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw yawˇ htaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e cawˬ hk'aˆ le k'o, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ g'a ve htawˇ, ngaˬ ve co ha mehˉ k'ai ve law k'o, a htoꞈ ma bon cawˬ le. Awˬ g'aˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ to chi, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ haiˬ chaw ngaˬ hui awˬ to htaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, tzuhˬ leh paˍ, suhˉ leh paˍ, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ g'awꞈ leh paˍ, kao shuˍ paˍ teˇ g'uiˬ hpehꞈ tcuh piˇ lawˬ ve. Awˬ tehˬ k'o, G'uiˬsha yehˇ g'a jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ yawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ chi hk'e hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ, ngaˬ hui ve baˆ dawˇ hpfuhˆ leh mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ Awˬ pa geh lo hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˉ 15, ka naˆ ehˉ 11 taˍ leh 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ lawn g'a mawˬ ve. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ chaw ngaˬ g'a shiˍ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ pa geh lo cawˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka loˍ ve teˇ g'uiˬ htaꞈ yawˇ yuˬ k'ai leh, yawˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve teˇ g'uiˬ htaꞈ yuˬ k'ai leh, yawˇ miˬguiˬ taˇ pehˬ awˬ hk'aˇ suh k'ai taˉ leh, hpu shi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Vaꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meuꞈ jaˇ leh vaꞈ awˬ g'awˆ caˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hpehꞈ la ve. Oˇ ve yaˇ htaˇ yawˇ awˬ pa geh lo cawˬ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'uiˬ htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ la ve. Yawˇ dawˇ nawˇ la htaˇ, oˇ, ngaˬ pa geh lo chehˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'uiˬ lehˬ, ngaˬ hk'e cawˬ cawˬ maˇ meuꞈ jehˇ sheˍ. Yawˇ hui lehˬ awˬ g'a caˇ sheˍ. Ngaˬ pa lehˬ ngaˬ htaꞈ awˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hk'e maˇ shawˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'e shawˍ laˇ kaꞈ leh haꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ pa ve awˬ ceˬ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ leh yawˇ k'awꞈ la ve. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la, k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa cawˬ yawˇ vuiˇ kuiˬ lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ awˬ pa cawˬ nyi mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu ehˉ teˇ tawn htaꞈ ngaˬ teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˉ 15, ka naˆ ehˉ 20 taˍ leh awˬ hawˉ lo 24 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ geh g'aw na gaˇ ve yoˬ. Yawˇ tu leh awˬ pa geh k'awꞈ e ve yoˬ. Yawˇ vuiˇ kuiˬ lo k'awꞈ la chehˇ ve htaꞈ awˬ pa g'a mawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ ha k'aˉ leh yawˇ geh g'uiˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ k'awˍ peˍ htaꞈ yawˇ k'uˉ taˍ leh boˆ nuˬ ve yoˬ. Oˇ, vuiˇ kuiˬ lo k'awꞈ la htaˇ kaꞈ, chi ngaˬ yaˇ paˍ lawˬ tehꞈ yawˇ shiˍ ve. Yawˇ g'uiˇ k'ai leh awˬ yaˇ paˍ htaꞈ g'uiˇ k'uˉ ve, hk'e te leh boˆ nuˬ ve yoˬ ce. Boˆ nuˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ pa hk'aˬ hk'e cawˬ cawˬ nyi ma haˍ jaˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo vuiˇ daꞈ k'ai ve teˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi ma haˍ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ awˬ pa G'uiˬsha law chehˇ ve. Oˇ htaˇ awˬ yaˇ paˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ keunˍ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ yaˇ tehꞈ taˇ shawˍ laˇ, nawˬ ve awˬ ceˇ teˇ g'aˇ hk'e shawˍ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi aˬ ma htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ le k'o, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la ve, ngaˬ pa maˇ heˆ k'o ngaˬ htaꞈ daꞈ laˇ ve maˇ cawˬ law. Ngaˬ pa maˇ heˆ k'o ngaˬ htaꞈ chaw awˬ mehꞈ awˬ hpuˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ maˇ g'a law. Miˬguiˬ ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve oˇ hk'e htaˇ k'o ngaˬ pehˬ awˬ jaˇ. Ngaˬ pa geh chehˇ ve chaw shoˍ shaꞈ a hpehꞈ ha, kanˉ tiˉ g'a te ve ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Dawˇ haˍ jaˇ. Maˇ pehˬ awˬ, ngaˬ htaꞈ yuˬ tiˍ laˇ ve tiˉ hpehꞈ ve yawˇ dawˇ ve. Awˬ baˬ hpawˇ lo k'ai k'o leh ngaˬ lehˬ pehˬ awˬ jaˇ tuˬ yoˬ yawˇ dawˇ ve. K'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ leuˉ leh moˍ naˆ awˬ hk'aw k'awꞈ ce loꞈ-e ve yoˬ. Awˬ pa geh chehˇ htaˇ k'o, aˬ ma caˇ gaˇ caˇ, aˬ ma veuꞈ gaˇ veuꞈ, hk'awꞈ k'ai gaˇ k'ai, hk'awꞈ laˬ gaˇ laˬ. Shaˍ bai teꞈ tsuhˇ dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ, shawˉ paˍ aˬ ma caˇ tuˬ leh aˉ hpeꞈ laˇ aˉ lehꞈ laˇ, aˬ ma maˇ cawˬ teꞈ tsuhˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ, awˬ pa gu teh peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ pa htaꞈ vuiˇ daꞈ laˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ tiˉ hpehꞈ laˇ ve. Chi ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon shaˍ ngaˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve k'o, awˬ viˉ paˍ uiˍ leh, yaˇ paˍ uiˍ leh yaˇ paˍ i k'oˆ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Yaˇ paˍ awˬ leh teˇ g'aˇ cawˬ le, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve. Awˬ yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ cawˬ, awˬ pa geh lo chehˇ leh kanˉ te puiˉ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve. Yaˇ paˍ i leh yaˇ paˍ uiˍ g'a ve awˬ bon a tcuhˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve. Awˬ pa chi-aˬ, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ i teˇ g'aˇ htaꞈ nuˇ dawˆ leh lehˉ caˇ pawehˇ te piˇ ve teˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ beuꞈ ve yoˬ. Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ nawˬ geh lo chehˇ leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ ngaˬ yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ kaꞈ maˇ te laˇ. Yaꞈ hk'aˇ tcuh meh maˍ laˇ geh lo gui tawˆ leh k'awꞈ la ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ piˇ ve law tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi a yeꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi aˬ ma awˬ bon cawˬ le. G'uiˬsha ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chi aˬ ma awˬ bon cawˬ le, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ teˇ g'aˇ le dawˇ nawˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ pa geh lo cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ nawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa geh lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ yaˇ paˍ uiˍ g'a ve. Maˇ pa taw leh yaˇ paˍ uiˍ awˬ pa awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Chi pa taw awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ teꞈ tcuhˉ awˬ bon maˇ cawˬ taˇ k'oˆ le, ngaˬ hui maˇ na g'a sheˍ ve htaꞈ pa taw hk'e hpehꞈ ve. Awˬ pa G'uiˬsha k'oˆ ve, awˬ pa k'oˆ ve aˬ ma le. Yaˇ paˍ-oˬ ceˇ, yaˇ paˍ uiˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ a ve awˬ pa hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ uiˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ pa geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve deˇ deˇ yoˬ ceˇ. Awˬ pa geh chehˇ ve chaw awˬ bon cawˬ ve, awˬ pa geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ pa geh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ awˬ pa chi hk'a dehꞈ k'awꞈ fuiˍ teh piˇ ve cawˬ ve, aˬ ma cawˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve. Oˇ htaˇ le, ka naˆ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa k'oˆ piˇ ve, daꞈ jaˇ ve aˉ poꞈ lonˉ htaꞈ haˆ haˆ yuˬ veu laˇ leh, yawˇ htaꞈ deh piˇ-oˆ. Aˉ poꞈ deh piˇ-oˆ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ ma le. Aˉ poꞈ deh piˇ ve k'o chi aˬ ma le. Aˉ yaˇ piˇ ve, aˉ yaˇ piˇ ve, chaw daꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve, chaw awˬ bon cawˬ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve, aˉ poꞈ teˇ maˬ piˇ ve, naˍ baꞈ teˇ aˉ poꞈ piˇ ve, aˉ yaˇ piˇ ve, naˍ baꞈ nyiˇ aˬ ma k'awꞈ piˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve laꞈ naw htaꞈ laꞈ peꞈ tcuhˉ piˇ-oˆ. Laꞈ peꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui aˬ ma k'oˆ gaˇ le k'o, kanˇ paˆ, kanˇ paˆ htaꞈ piˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ la ve, aˉ yaˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ la ve le. Hkui sheh htaꞈ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ piˇ-oˆ. Hkuiˉ nuˆ k'oˆ ve chi aˬ ma le, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ juˇ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ ve, awˬ pa k'awꞈ piˇ ve, dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ a shaꞈ teꞈ ve chaw, a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ pa yawˇ htaꞈ te piˇ ve, naˍ baꞈ awˇ, ca chu taˍ ve nuˇ ehˉ htaꞈ sheh veu laˇ leh tiˇ pehˍ-oˬ. Ngaˬ hui hti caˇ hti dawˬ leh ha lehˬ ha k'a te, ha lehˬ ha k'a te-a veuˬ. Ca chu taˍ ve nuˇ teˇ hkeh htaꞈ tiˇ piˇ ve, ca chu taˍ ve nuˇ teˇ k'oˆ chi aˬ ma k'oˆ gaˇ le. Ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon, loˍ chehˇ ve awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ loˍ chehˇ ve hpu suh mawˇ jeˬ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve, awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve k'o, ngaˬ hui Awˬ pa geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui sho k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ Awˬ pa hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ pa lehˬ mehˉ k'ai taˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehnˇ leh law taˍ ve Awˬ pa hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve a shaꞈ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ ve, ngaˬ lehˬ ngaˬ ve awˬ to lehˬ awˬ hpfuhˇ teꞈ tcuhˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ lehˬ chaw lo kuiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ chaw chaꞈ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ to hawˉ caˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ chaꞈ tsuhˇ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ, ngaˬ ve awˬ to lehˬ aˬ ma awˬ hpfuhˇ cawˬ sheˍ le? Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ Awˬ pa ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, nawˬ ve awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve nawˬ ve awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve awˬ to neˇ haiˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ hpehꞈ la piˇ law ve. Nawˬ ve awˬ to awˬ hpfuhˇ k'awꞈ cawˬ la gaˇ ve yoˬ law k'o, awˬ bon cawˬ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la gaˇ ve yoˬ law k'o, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la gaˇ ve yoˬ law k'o, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la gaˇ ve yoˬ law k'o, daꞈ ve yehˬ k'a hk'a dehꞈ tanˬ leh, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ law k'o, dawˇ sha ve gawˬ lehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve teˇ ceuˬ ceh cawˬ. Oˇ ve lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Awˬ pa geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ paˆ te daꞈ tuˬ awˬ pon tawˍ laˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui chi baˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ ve awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ chi ngaˬ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te gaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ miˇ ma maˇ heˆ kaꞈ awˬ hpawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, teˇ hpaˍ pa k'o awˬ miˇ ma maˇ dawˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve. G'uiˬsha, G'uiˬsha, G'uiˬsha tiˉ te chehˇ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ dawˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ pa k'o G'uiˬsha htaꞈ ca ve pa taw lehˬ, awˬ hpawˇ baˬ piˇ ve, awˬ miˇ ma baˬ piˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ piˇ, G'uiˬsha geh lo jiˇ k'awꞈ la leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ leh, nawˬ aꞈ baˬ laˇ ve law k'o, k'ai piˇ lawˬ le. Chaw chi hk'e ve aꞈ taˍ suhˉ la k'ai piˇ lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca leh nawˬ htaꞈ maˇ haꞈ laˇ, maˇ caˆ laˇ, chiˇ baˬ laˇ ve law k'o, yawˇ hk'aˇ nawˬ yawˇ aꞈ lo k'ai piˇ lawˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ nawˬ geh k'awꞈ hawˬ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. A ma pa taw leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh lo maˇ k'o, ngaˬ hui ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le go choˆ go hkehˆ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, cheꞈ naˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ. Dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve teˇ ceuˬ, awˬ bon teˇ ceuˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh lo ceh cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo maˇ jiˆ loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le, awˬ tehˬ awˬ na ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ. Go choˆ go hkehˆ ve, dawˇ haˍ ve, dawˇ hkiˉ ve, dawˇ tuꞈ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ la ve, chi G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˇ g'aꞈ kuˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˇ g'aꞈ tcuhˆ hk'awꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ mawˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha leh nawˬ htaꞈ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yehˬ miˉ hpeꞈ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Awˬ pa geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ lawˇ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ aˉ poꞈ deh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ aˉ yaˇ k'awꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ kanˇ paˆ k'awꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chaw daꞈ teˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ pon awˬ bon cawˬ ve ceh maˇ heˆ, nawˬ htaꞈ pa taw chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ pon awˬ bon g'a ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Chi ceh kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ to lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e cawˬ haꞈ le? A shaꞈ tanˇ leh haꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ tanˇ leh nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ kaꞈ maˇ suhˉ la, nawˬ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve nawˬ ve G'uiˬsha, nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ nawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ, sha loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Awˬ pa geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon Awˬ pa nawˬ htaꞈ lawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ leh ngaˬ a ma awˬ bon cawˬ le taˇ k'oˆ ve yoˬ teˇ hpaˍ. Awˬ pa geh lo chehˇ ve yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ htaꞈ Awˬ pa k'oˆ piˇ ve a ma le, Yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ nawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o Awˬ pa geh lo a ma cawˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve, teˇ ceuˬ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ, hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ ve Awˬ pa geh lo. Ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha geh lo hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, yaˇ paˍ uiˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e cawˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Awˬ bon chi teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ taˇ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ ca nyi lawˇ nyi laˇ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve teˇ maˬ cawˬ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ g'a taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ teˇ nyi k'o ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na g'a geuꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ leh, dawˇ law ve hk'a biˇ cawˬ leh, ha lehˬ chehˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo go chawˇ go hkehˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˇ chehˇ. Shehˇ suhˍ deh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, kanˇ paˆ cawˬ ve chaw, awˬ bon cawˬ ve chaw, shu awˬ pon awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ law chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˇ g'aꞈ kuˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˇ g'aꞈ ca. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ dawˇ suhˍ ve nyi ma cawˬ leh, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ Awˬ pa geh lo ngaˬ k'awꞈ e ve yoˬ k'oˆ leh, shiˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ leh, a shu yawˇ hk'aˇ nawˬ Awˬ pa geh lo jiˇ loꞈ e tuˬ awˬ pon Awˬ pa lehˬ law chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, viˉ awˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chaw paˆ te daꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ hk'aˇ htaˇ kaꞈ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo cawˬ ve suhˆ ceh lo teˇ ceh hk'e, hk'aˇ htaˇ kaꞈ awˬ hpaꞈ nawˉ leh te leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ suhˍ nawꞈ chehˇ ve suhˆ ceh teˇ maˬ hk'e ngaˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, viˉ awˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ teˇ geh g'a na k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, Awˬ pa-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e cawˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e cawˬ nyi ma naˬ kuiˬ cawˬ le. Awˬ pa G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ va ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ geh lo chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve, nawˬ uˉ peunˍ ve yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yawˬ hkawˇ awˬ baˬ lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'aˇ nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ Awˬ pa htaꞈ vuiˇ daꞈ chehˇ peuˬ ve lawˬ. Awˬ pa htaꞈ ngaˬ vuiˇ daꞈ ve pa taw yaꞈ nyi ngaˬ lehˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve lawˬ. Neˇ haiˬ te luˬ te sheˆ laˇ ve, te shoꞈ shaꞈ laˇ ve, ciˍ yanˍ laˇ ve, fawˆ mehˍ laˇ ve, te haˍ te mehˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ g'a hpuˇ chehˇ ve, ngaˬ Awˬ pa htaꞈ vuiˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw lawˬ k'o, Awˬ pa geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha ve yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ jiˆ k'awꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ ve pehˬ tuˬ ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ tcuhˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa geh lo ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ law kuiˬ cawˬ ve htaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, Awˬ pa geh lo ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a leh, Awˬ pa geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Oˇ hkawˇ awˬ pon nawˬ ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Video chi htaꞈ g'a nyi chehˇ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ laꞈ sheh taˍ leh awˬ bon naꞈ piˇ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve cawˬ chehˇ cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve g'a caˇ g'a dawˬ ve cawˇ daꞈ ha daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ hpu G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ, a menˬ, a menˬ, a menˬ. Bon jaˇ. Lehˬ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Oˇ suhˍ hpaw ngaˬ teˇ geh k'awꞈ maˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon jaˇ. สวัสดีครับ บ๊ายบาย